তহঁতে মাঘৰ বিহুৰ উপলক্ষে গান এটা গোৱাচোন বাৰু। কোনে গাব? অঁ, তোমাৰ নামটো কি আছিলে? ৰুৱাত কুলি। ৰুৱাত কুলি। ৰুৱাত কুলি এতিয়া গান গাব। গাওক। লাজ নকৰিবা। গাই দিয়া, গাই দিয়া, গাই দিয়া। Koyung kare. Dungkane, dungkane, jiya buruli mising dolut poka uku munadung. Taon keral dungkar nempe. Gengkane, gengkane, oi kasa umo namde. Miram agon pangekul, miram segom mo kangkul. Ede kode layar nempe, ede kode duyar nempe. Ane asit gulada gaina, sekai delu merkar nempe. Anu atar gagela yaina, arigi singi done. মজা, thank you. আৰু আশা কৰোঁ তোমালোকে এনেধৰণৰ Hey guys, স্বাগতম জনাইছোঁ আজিৰ এটা নতুন ব্লগলৈ। হ'ব, পোনপ্ৰথমে আপোনালোকক নতুন বছৰৰ শুভেচ্ছা জনাই, লগতে মাঘ বিহুৰ উপলক্ষে আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। Aru mane silok dinsé hol Uruka, মাঘৰ আগৰ দিনটোক আমি উৰুকা বুলি কোৱা হয়। Silok dinsé Uruka, Uruka aru ngoluk প্ৰত্যেকটো ngoluk ukum érang jikunu ngoluk aiyopé iné attarém, mane ngoluk tato yayobulu lubila gíkang, lubigela sikang je rampa oggot paro, rampa paro émna. Émpila buluk niti niyom kídídém ngolu dumonam légapé ngo silo ngoluk ukum sok aiyopé iné attar, ísíng amíng kídídém, ríbí asang kokki oggoye. Nolu kala dutoka, odokké video sém nolu skip mapé katil dutoka, odok aiyopé bujai diye kapila ngolu sé aiyéné ísíng kídído, ba aiyéné guyé, jikunu aiyéné nemu, aiyéné bostu, mane ísíng amíng kídído, kapé ngolu ríbí kokki oggodan, édém nolum lukan biye, video sém skip mapé kala dutoka. Video sém deri mapé start bomnapoi. Supak godubong sé ngoluk beta, ngoluk kaikau, nok aminé okkom ta, sé míng kato. Okkom ta na? Mala Krishna Dole. Mala Krishna Dole. O, kai sé guyé amíng ai? Kato, guyé amíng sém bí oggola dung. Mane, tenedore ngolu bulum ikai, ngolum ngoluk tato yayo ikai rakhasi, supak ngolu bulum ikai dungku, thik tenedore bulu supak oinno buluk aru notun projonmo bulu hikaiyeku. Sémpé bulu hikai tíla dumílo, édé agerdé, riti sém gé bulu gerda duye ba turial la duye émna, ngoluk tato yayobulu lugela sikang, émpila sé ager sém ngolu supak lopé gertíla dung. Sé ager sém gerbomnam loge loge, ngoluk pédong oyangkang, aropé ma pobonam doyingé, mane sé agerdém gerdodo pédong okang, aipé Isor bí ngolum tani modi sok dungko. Silokké long Uruka long, long so Isor bí sé ngolukké dung émna kamang émna luguma, émpila Isormé apíngé bisas langka. Odokké supak ngoluk sagoli gaidé, mane tinitang kau omotak. Kamponé dornyiko, yakané édé, édé gaidé. Odokké sé Mala Krishna. Sé muduri, muduri amíng. Muduri amíng sémsin oggoye. Sé aina ayeda ngolu, sé muduri amíng sokki ngolu ayem dobekdak, émpila oggodung. Oggot ta? Édé, édé, édémsin oggot ta de. Ngolukké sé nemu, odok nemu kerang oyingé dung, ngolukké anaras amíngé dung. So, ayem ngolu dota tíngtangé dokang, supak appun pundí mada, odok appun pundíkupo. Odokké sé odok oyingdo katok nemu, nemu kídídémsin oggodung. Karon nemudé sin ngolum ayem bidak, édémsin oggodung. Odokké. Ai kabon ada? Ai kabai. Supak sémsin oggoye, upak bala party bem oggot takbong bolo ngolukké dung guyé, muduri, nemu, plus anaras dung, odokké so line so ledung guyém, bottéko so guyém lema, so sullíng anindak, sullíng aninna guyédé mítara kom ayésudak, émpila so lema. Odokké sé tajík amíng, tajík amíng sémsin oggoye. Sém kato, sé ngolukké guyédé letangkong, plus, 1.5 bosor ko idubopé. Sém supak ngolu oggoye. Odokké apíngé kindak kapila ngolu silo Uruka dinso jikunu ainé ísíng amíng kídídém oggodan, ngo nolum prothomote lubito. Odokké video sém nolu kapé katon. Comment box bo comment ko bibilang, odokké like lang, share lang, odokké ngok channel sém anupé kadumílo, please subscribe bilang, odokké share bilang, odokké silokké video sém ngo sogolo mépak podubo.